Nieko kemezhie mu nie pie mesi kezha ko a ki vorlie, isi. Nieko a vocie pfülie, a kinu mhasilie, isi. Kekreilamonyü a zho vi mu a puo mo kecü la, isi. Niepuu vocie hauha kehoupuo keshü ki, vocie kekreikecü kekra Ketholeshü nu kedi ngu. Derei chülie kevi chie, ta pezü vo kecü chülo. Themia puoe puo khriesa nu vocie pfükelie, vocieu tu pfükelie viko, isi. Thekrü 3:27 nu. Süla kepelemia puo, nhicu balo kecü nu, phichüta di, mezhie keta ze nu, vocieu pfü mo di. Nhicu balo kecü nu vocie pfükelie süsü viko kecü Ketholeshü kedi ngu kikeshü. Sümhie tuo di, uko rei kemu, mu kepu rei si zo. Themia nhicu balo kecü nu, kepele nu, u nei kelie miako, theja pfü rükru keta. U nhicu nunu, u petsü se di, Niepuu vocieu ze kerhei kelie mia, sümia u pie mecha di, kehouta kezha, uko u nu rei ngulie. Derei kephouma pie, kephouma vocie ikecü rei Ketholeshü nu ngu sa kelie, kekra ngulie kecü. Chülie ba zo shierei, ngumvümia vocie ikecü Ketholeshü nu ngu salie mu, ngumvümia vocie pfüketa süsü, lhoulie keta, morei kechü kenyü u vaketa, a nie kecü puo puo se di, thupie ketuo süsü ngulie. Jihovae teichü, menele kehopfü mu mezhünie, kerotsi kechü mu mepfü pie n gei shütuo. Jihovae kenya mu mhichie mu u melu kerübei pie n gei shütuo. Mu noe khinhie gei rei, mhichiemia keziu kese kevo tuoyakecü tuoi, kese kevo batuo, sidi noe n cha nu vi keyie lho. Mu mia bu n pese mu n vie selele tuo zotuo. Mu n ya pielieketuo mia puorei tuo lho. Pula keshü zo, mepfü thenie, mepfü thetha di, sidi tuo ze. A no ha mehokeshü ki, kephouma vocie pfü tuoketa, kephouma pie pfü tuoketa, hakoha kedipuorei kemezhie ta tuo shi. Ikecü le di, u nou kechü chü, a hurei menele kemo kechü se di süsü. Tsiu, u bu u mhi ba zo shierei mha ngu mo di, kese kevokecü chütuo ikecü. Pu, u zü kezi chükecü ketuo kezhü we. Süla uko kephouma vocie hauha tsie palieketuo la, kephouma vocie hauha tsie palieketuo la, kepele chüketuo zo. Kephouma vocie hauha geinu ta, kechü kekreipuo nu volieketuo la, uko kepele chüketuo zo. Kekreilamonyü, kephouma vocie hauha vota liro, we mha kikinu rei doni chütuo rei, menele kemo kechü di vota, morei u mhi mha ngu mota, kese kevokecü chüta liro sü, kijü nu lhou ba rei, kidu mu ikecü zote. Ba zo shierei, u kichamia meho di, themia kekra mu sidi hanu kecü mote ba. U kichamia ha, mia bu u ketho kecü. Themia kechü kenyü zo, baya zo. Mia puorei kechü kenyü pfü mo di ba mo nhie, kechü vota shi kecü nu rei ba. Derei u zü kezi chü zo kecü süsü ngu petsa sü kecü nguya. Derei süko sü n gei vota ro, thie kepelemia chü ba di, ngumvü puotei hamhie kecüko n gei vota ro, uko kimhie di thalietuo ga, uko kimhie di süsü kehilietuo ga? Uko sünu ta palieketuoe, kepele se di mo liro, kepele se mo liro, vocie süsü kholieketuo süsü ba mo. Süla uko kepele se di, pelekezha liko, uko süsü se di, kepele se di, vocie süsü thulhou pfü di, kepele nu voryakezha süsü ngulie we. U mhü kepu keba kemhie di, mia puoe u khriesa idi vocie süsü pfükelie süsü viko, kepu. Süla pu keba kemhie di uko, vocie süsü Niepuue puo die nu pu sü, uko hanu rei puo ca puo si puo di se kete, süla ta puo tsü puo zie. Puo vocieu pfü rü, uko vocie zo mo, puo vocieu pfü rü, puo tuo le sü mo. Mu puo pie rei meja, puo pukecü a pie rei meja kecü pushü. Süla vocie kekreikecü ngulie, kevitho sü, nhicu balo kecü nu. Jisu ze di u vocie kerhei tuoketa. Jisu ze di u vocie kerhei di, puo ze di mhachü tuoketa süsü kevitho zo, mia diemia chü mo tuo kecü la. Khrista-e u khashüwate, süla chüse chü khalie, siro kedipuocie bu nieko vocie la hiecie, Galatia 5:1 nu süki pushü. Apostle Paul-e Galatiako ki vo di zhapu chükeshü ki, vo di zhapu chükeshü ki, uko süsü leleyakezha uko ketholeshü ngulie. Derei puo chazou la tuo di la vokecü ki, süsü chü kegei la se di, vo di thiedzü terhuo kerüsuomia, tsiu terhuo kerüsuomia, nanyü kekrei rüsuokecümia mhie, sünu sü ta la votayakezha süsü ngulie. Vocie hauha, apostle-e pukeshü kemhie ro, vocie hauha uko cha se kemo di, kephouma de chü tuoketa, kephouma de nu la votayakezha süsü pu. Süla nieko, Galatiako, nieko, a se di nieko pethakeshü, a se di nieko ki pukeshü, nieko süsü thedze tsa pie baliecie, kekreilamonyü nieko rüdi la se di, thiedzü terhuomia rhei rüsuoyakezha, kephouma cha nu, vocie sünu sü la vota hiecie, di, apostle-e pu nu sü di. Sidi Galatiako ki pu. Süla thie, Galatiako ki pu süsü, uko ki rei pu ba zo. A mhie kecümia, kinu kekra rünyülieya. Tsiu mha kevi chü baya süsü rei, tuo la bakecü ki. Cha baya rei, tuo la bakecü ki, süsü le mo di, ta la thiedzü tha nu votayakezha. Ta la thiedzü chütuoyakezha, chü nu la votayakezha süsü ngulie kecü thie kra phi. Kekreilamonyü kepele ki ba mo liro, we mia u pethakeshü ki, mia u ki pukeshü ki, süsü u nu metaya. Derei süsü u nunu lhoulie mo di, ta la vo di, thiedzü chüketuo menguko, chü phu, kele kemetuo menguko, süko sü puo vo di, ta la vo sü nunu petayakezha la, apostle Paul-e Galatiako kehou nunu kele di. Thie, u kehou, u Christian kelhou tha nu shierei, thie, u kelhou tha nu shierei, hamhie kecü ngulie ba we. Süla thie kepelemiako, Niepuue vocie süsü, uko bu kephouma vocie mo di, kemesa vocie süsü se di, uko khie tuo kecü süsü puo medo. Süla uko thie, kepelemiako, thie, silieketamiako, uko thie, vocie kephouma chü sü nu sü, apostle pukeshü kemhie di, vocie süsü khawa di, vocie ketho se di, u vo khalie morokesuo, uko mia puotsa di zhükecü uko, hauha rükra sü morosuo. Sidi Jisue kethakelieko se, themia kehoupuorei, a siemedzi kenyümia, sümia bu, puo thuo puo kekhalie di, puo kru chüpielie di, a siemedziliecie, idi pu. Hanu ha, mha puo lekeshü. Rünyü ba zo, sünu ze ba zo, i ba rei, u khashülie mo liro, u kha ketho chüshü mo liro, u gei nu, u thuo kekhalie mo liro, Niepuu rei mha pete, a le hanu ha, uko kekhalie mo kecü, uko hanu nu ngulie we. Süla kekhrie kepelemiako, thie Niepuu siedzi chütuo liro, tsiu Niepuu le chütuo liro, u bu u kekhalie nu kecü, u kekha kemesaliecie, nieko chüketuo süko sü khawaliecie, nieko zhoko, kijü rüniko, kijü menguko khaliecie, sidi nieko a siedziko chüliecie, ikecü, ketholeshü hanu nu ngulie we. N thuo n kru siliecie di, a siemedziliecie kecü, süsü ngulie süla. Uko thie, uko thie, Niepuu, i cha baketa sie, Niepuu mha pete chüshütuo di, ikecü rei le balie vi. Derei, u nu shükeshü, cabiu zo kecü we, uko gei bakecü, uko hanu nu ngulie we. Süla cabiu, u gei, u nu baya, mu u thuo u mia puo kecü, cabiu süsü baya. Süla cabiu süsü, kha puo keba, khrüshüketuo süsü, u mia puo tsü gei ba. A le di, n viu chülie lho, no vo di a viu chülie lho. Kecha nu chülie vi, derei cabiu süsü, khulishüketuo süsü, u thuo u gei nu, cabiu süsü khulishülie mo liro, we mha kipuo nu rei, Niepuu siedzi kethomia chütuo mo kecü süsü, rükralie morosuo. Kekreilamonyü, u thuo u kru, u kethelie mota, u zhorüliko kethelie mota, tsiu u mhatho kesuoko khawa mo, sidi Niepuu le chütuo zo, tsiedo u keba kemhie di, u chau kra kethekelie puo nu, a kepelemia chüte, a kepelemia chüte, idi pulie kenjü, kekra ba solo, u chau kra kethekelie, chau kra kethekelie süsü rei mha kezhatho mo kanu. Sirei sü ki kezha puo ba sa lo, mu puo nya kekreikecü kekra nu, süko sü kekhalie mo liro, süko sü kethelie mo liro, u thuo u kru sü pfhülie mo kecü, hauha rükra sü morosuo. Mha kehoupuo nu shierei, mia u petsü, morei u pese, mia u pu gei, u nei mokecü, hamhie kecü puo nu shierei, we kecü puo nu shierei, u kru sü pfhülie mo di, ta la kesuo puo talie, ta la kesuo cha mo puo talie kevi hamhie kecü kekra ba we. Süla thie kekhrie kepelemiako, nko thie Jisu vocie ze kerhetuo liro, u thuo u kru sü pfhülie di, u thuo u chü kemesalie di, u chü kemetsülie di, süsie nu, ta, parikuo Jisu ze di, puo kru sü kerhe, puo vocie kerhe di uko tuo se morokesuo uko mia puo tsü di ba we, n pie lhoupie Jihova gei shüwaliecie, siro puo n mhie ketuo, puo, mhakipuorei kemethomia bu, rünyie le lho kecü chie di, Kepenuopfü pengou, mepfü pengou sidi chüshü. Puo pele kelie nie, ciu u bu, u pie kemesi süsü lhoupie, puo gei süwa nu kecü süsü, u ba. U krütamia, u le thomia, puo pukecü, a theza pu lhoute pukecü, puo vision nunu ngu baya shie. Mu vision nu ngu bakecü, kejo phrakeshü ki, uko kejo phrakeshü ki, u kephoumako, ta bu di Jisu Khrista geinu gile, gilele di sidi, ngu baya shie sidi, pu ba. Süla a süsü, a nu tuoya süla, we kephouma chüketuoko, Jisue mesa zo kecü, Jisue kephouma, kejo kejü, kephouma ikecü chükemo themia. Süsürei, uko la uko khakeshü. Mu, sünunu, uko kephouma khrale. Mu uko kephouma khrakeshü ki, süko süta bapu sidi vo thaya shie ikecü. Si süla, süko süle keshü ki, mhakipuorei u nou kemezhie laya. Derei, themia zo kecü la, tsole mo di, tsole mo di, tala kesuo zenu votaya kesa, hanie kecü ba we. Derei, hanu rei pukeshü kemhie di, u bu u pie lhoupie Jihova ki süwa nu kecü pushü. U pie lhoupie, u krü ki süwa, u pie puo lhoupie ya, u pie süsü lhoupie, u krü ki sükewa, sürei, kerüli puo zo. Derei, kerüli ketho we, u pie lhoupie, Jihova phi nu keshü, süsü, ketholeshü nu ngulie we. Süla Ukepenuopfü bu, puotei tuo ki, nie chü pezha shülie ketuo la, nie nou mene di, Ukepenuopfü dze pfhüko, baliecie, idi Pitor puo 5:6 nu sidi pushü. U bu, u nou mene di, u bu Kepenuopfü dze pfhüko, balie nu kecü, mu puo bu u chü pezha shüketuo la, süsü, sülie nu kecü, pushülie, süla uko, ketholeshü nu meho vo shü liro, uko thuo u chü pezha ya mo, sirei, Jihova thuo, u chü pezha shüya kesa, ketholeshü nu ngulie we. Jihova, hakemhie kecü puya, nieko, cha khieki tha, thale, sidi, meholiecie, sidi, thiedzü chau, ketsoliecie, cha keviu, sidi, sünu, tuo voliecie, sitse nieko ruopfü la, kerüli, ngulietuo. Isi. Uko bu, cha keviu, meholie nu kecü, ketholeshü, uko ki pu we, Jeremia sü, kerüsü di sidi pushü. Süla, cha keviu ketsoliecie, idi pushü, uko cha keviu sü, uko pete si bate. Cha kesuo rei si, cha keviu rei si. Uko thuo uko khashülie kemo, uko thuo uko metsüshülie kemo, ikecü zo mo ro, cha keviu si, cha kesuo si. Kekreilamonyü, a, thiedzü sidi pu baya. A, kephouma ikecü rei si ba. Kelalietuo ikecü rei si ba. A, Niepuu kekhrie, Niepuu keviu si kemhie di. Süla kenumiako, a kedi a vo kehou kinu vo nu kecü di a vo lho. A kelalietuo ikecü rei si ba. Jotuo ikecü rei si ba. Süla a thuo a khashü di a pepelie mo, a vo kehou ba rei a nu chü kemeyie bakecü zo. Ro krütamia ze kehou ba rei, krütako, krütamiako ngushü di a nu chü kemeyie bakecü zo. Süla a vo lho, kelalie di i rei a si ba, jotuo i rei a si ba idi a nu zha se baya. Sidi, Niepuu süko süko te va wate, derei die kekra puya, Süko tsü, tei kedi nu volie tuo we, ita se, a volie vi, ikecü. Kehou morei, sidi a nu kesa tuo baya. Situo di, kepele thau nu, kepele nu nu vorkecü ki, e mo le ha, ikecü süsü mu kemechü le. Süteiki sü, u thuo u sü pele mo. Süteiki sü, u thuo, u kelhou hau ha se di, u kepelemia metsü di, a chülie di, u tsüte puo tsa ro sü, kimhie di, a chü kecü zo, derei a si di chülie di, tei kedi nu volie vi, le pezha sü tuo süla, a mhie kecü ho nie liro, süsü, a mhie tuo di vo, kethe dotalie vi, u pete, kethe dotalie vi süla, süsü ketho mo, ketho mo, süla a thuo a kedi nu kecü la, sikecü rei nei taya, cha keviu mia thapie u peketuoya, cha keviu nu voliecie, cha keviu nu voliecie di, u keria shierei. We u thuo, u le pezha di, ha mo, nieko rei chütuo mo, ikecü puo mo. Nieko rei chütuo mo, süla a, chazou ba zo, derei a nieko ki vi ba, ikecü, u thuo le pevi di, si baya, si ba di. Vorei, Niepuu keviu sikelie ki, mo le ha, Niepuu keviu ki zo. Niepuu keviu vo tsolie mo liro, mhakipuo nu rei, Niepuu kevi süsü silie zo kecü, a kele nu ngulie we süla, uko cha keviu sü, teigei kevo chau zo, uko la. Teigei vo ketuo chau zo, kerüchü nu vo ketuo chau zo. Süla, uko hau pu kecü nieko cha ki thaliecie, sidi cha keviu ketaliecie di, ketholeshü, ketho ki puo süla, kekhrie kepelemiako, uko cha kesuou ze tuote imo, cha keviu ze tuo zo, süsü rei. Chau nunu, cha kemezhü tuonu volie mota di, tala, puo tsi votayakezha, u keu tuonu shikecü, neiya we süla, u pie puo kecü. Au ha rükra la kesa sü morosuo. Puoe kekuo khapie, mezhieketako tsüya mu kekuo khapie, kekuo khasapie, kekuo kejü tsüya, Isaia 40 nu uve kepfü nu sidi pushü. Uko kekuo ngulieketuo, kekuo ngulieketuo rei, Jihova geinu mo liro, ki puo nu rei kekuo ngulie kecü, uko ketholeshü ngulie. Süla uko, kuo moketa ki, mezhieketa ki, kepele tsa, hachütuoketa ki, uko süla Niepuu pfhü voya. Sükesü ki, Niepuu we, uko chü pekuoshüyakezha, uko ketholeshü ha nunu. Mu puo geinu rübei, kekuo ngulie kevi zo, ikecü, uko hanu kemecülie we. Khristamia zorei, mezhie mu, nietatuo. Khristamia zorei, hau di, kejutatuo, ikecü pu. Derei Niepuu khrie merü kebako we, uko kekuo chü kesa lalietuo, ukoe tsü tuoi u süpfü di thushütuo, ukoe tatuo mu kenietalie lho, ukoe chatuotuo mu mezhietalie lho, Isaia 40 se puo nu sidi pushü. Jihova kekuo u gei puketa shie. Ki puo nu rei mezhietalie lho kecü. Thiu Khristamia kijü nu kehou zo kecü. Khristamia ikecü se u kethaki se Khristamia ikecü uko süsü puya. Khrista rüchü keba ki uko mecha thaki u kevi thaki süsü. Süko zo shierei mezhietaya, süko zo shierei kejutaya. Kejutaya, iya iba. Derei Jihova, derei Niepuu khrie merü nu puo kekuo süsü nu kelieko ba. Mha ki puo nu rei mezhietalie lho. Mha ki puo nu rei chatuotuo rei mezhietalie lho kecü, ketholeshü kecü ki pu we. Süla kekhrie kepelemiako, uko Jihova kekuo mo liro, kekuo zo kecü we, puo kekuo ba mo kecü, uko si pevi se, ho zo shierei, kechü kenyü iketa sie sü, ba ru mia pfhüya, ru kesi mia pfhüya, süko sü pfhü mia ya. Derei lerei kepele thau nu, kepele thau nu, i voketa sie, Niepuu moro, Jihova moro, u kekuo chü penyi sü ketuo, kecha kekrei ba mo. Süla kekhrie kepelemiako, uko kekuo süsü ngulieketuo la, uko kekuo süsü se di, uko kekuo chülieketuo la, uko Jihova pfhüya. Mu Jihova bu uko kekuo chü penyi kekra se mo kesuo, süsüla uko puo pfhü vo keba zo. Uko ki nunu kekuo ngulie vi, iketa sie, ha zorei vi, keza ha di vi, ha zorei vi, iketa sie, vo ha mo vo mo vi, kehou kinu kemesa chü mo vo mo vi. Derei, ketholeshü puo nunu kele kevi, Jihovae puo kemesa rüsuoki nu baya, süla uko puo pfhü vo di, puo kemesa rüsuoki nunu, puo ki nu, puo ja nu le tuo, u mezhie kevi kecü pfü di voyakezha, hachü puo zo shierei vo di, hanu pu keba kemhie di, u kejo ho tuo zo shierei, süko sü lhoupie, kehou ki nu shüwa. Sidi tuo pa kecü ki, vi di tuo pa la ketuo la. Kechü kenyü hako di vor shierei, süko sü lhoupie, Jihova rüsuoki hana shüwa. Sidi tuo pa la ketuo la, u menu kekrei kecü puorei, vorya we. Mu puoe pu kecü, themia kehoupuorei, a pfhüyakezhamia, sümia sü bu a ngulie mota la, a pfhüyakezhamia bu a ngulie tuo kecü, u ketholeshü mesa zo. Süla thie uko u pfhüyakezha süsü, a nu rei, thedo chüta le la, mu pfhüyakezhamia ngulie tuo, idi pu, a ti ngulie. Chayakezhamia kapu chütuo idi pu, ketuoyakezhamia pushütuo idi pu. Süla hokipuo, uko tsie kepu keba nu, hokipuo uko tha chütayakezha, cha phi di, tsolie motayakezha, pfhü phi di, tsolie motayakezha, ketuo tha di, ketuo tsilie motayakezha, hamhie kecü hurei nyiya ikecü, a thuo a kepu nu ngulie. Kekreilamonyü, a Niepuu le chü vor kecü ki, a mha kekra phaya. Sidi a pha di, a thuo a pejo baya. Derei, na bu di ketholeshü hanu ngukelie ki, u zo kejü, sitse kesimia puorei, Niepuu bu chünu keshü ki, a chü le, a si le, a si le, a si le di, phakecüko, nyi kecü süsü rei, ngukecü la, a bu süko sü rei, süki, a thuo a chü. A no chü kethepfü baya. Kekreilamonyü, a phakecü, a phakecü, a rhei phi di phaya. Niepuu, no süsü cha tsü mo se a süsü chü lo. No süsü cha tsü mo se a süsü chü lo di, a si di pha voya la. Phakecü süsü, u rhei phi za di, phatayakezha la. Themia hau sikecü hau nyi liro, süsü rei kekreitakecü. Kekreikecü u thuo le pevi di, Jihova mhodzü nu u thuo le pevi di, phatakecü süsü. A bu puo si nu ngulie we süla, süsü chüketuo chie, u letho, u mhatho süsü rei, vi kehie le tsü zo kecü süsü rei, u le di, süsü se di kepuya süla. Kepele nu, uko vorkecü ki, ukoe mha kekra Niepuu kinu, u kemengu, u kemerü di voya. Süla chülie kevi zo kecü we puo, puo rübei, Jisu, Jisu rübei chülie kevi zo. Mu uko thuo kepu keba kevi di, sümhie vota liro, theja se u tsüshütuo keba puorei, u tso tsilie mota le vi süla. Uko thie, sidi chü vo mu, sihie the, kecü, puo ke süsü sü di kewa la, sihie the, kecü süsü sü di, keza tha we. He A Puo, kinu kijü Niepuu, no mhakesi kemeko kiwe pie hako kevi pie tuo di, pie nuoranuoko, nuoranuoko, pesi penuokeshü la, a n tsheya, Mathi. Mathi kerü puo, kepfü pengou nu sidi pushü. N he, kepu keba kevi di, n thuo u krus pie di, a si nu dzi di, pushü. Vo hanu ro, nuoranuoko, mhakesiko kiwe, hakoha kevi se tuo di. Hakoha kevi se tuo di, no se nuoranuoko pesi penuo se kezha la, n tshe le, kecü. Hanu ha nuoranuoko ikeshü hauha pethakelie puo se di metsüshü kecü sünu. Mu nuoranuo hakoha dze nu hau keshü ki, nuoranuo ikecü sü, uko nuoranuoko penuo le mo sie chatuo la. Nuoranuomia puo thekere se di puo thekere. Nuoranuomia sü puo krünuo di, puo krünuo dzünuo di, puo sie. U pete rei, u zuonuo nu dzünuo di, puo sie. Sütuoi di, nuoranuo chü keba teiki, puo kepenuotho chükecü. Nuoranuomia ha, puo zuo ze di, kepenuotho chüyakezha. Sikecü u themia kepenuo rei. Puo puo zuo sa mo liro, mo puo zuo rei, a mo liro, ikecü nunu, unie, ikecü nunu, kepero di, keze kepero kecü, keze kepero di, kepero kecü u kepetha mo. Sütuoi di, hanu rei, Jisue pukecü, nuoranuoko, ikecü petha mo ikecü. Mu hanu ha mehokeshü ki, pethakelieko ikeshü ki, uko pie nuoranuoko medzüshü. Mu mha kevi se ketuoko, sidi uko pengoukeshü, süko sü liro, puo kepenuotho chüketuoko. Puo kepenuotho chüketuoko, nuoranuoko pengoushükecü la, u thuo leshü hanu di pushü süla, nuoranuomia mhie mo liro, nuoranuomia mhie di, uko Niepuu penuolie mo liro, nuoranuomia mhie di, Niepuu mengulie mo liro, u Niepuu kecü kata le pu. Derei nuoranuomia mhie di, Niepuu pfhüvota liro, nuoranuomia mhie di, puo bu u se, u nu ketho, u nu ketho di, a nu le, u pete ve di, u theketa le, le na ki de nu, kesuo cha nu pota la no. Süla uko, thie, thie zü, keta kali ko ki, keshü ki medi, mo, no ra ni ni di, mo shü kecü, uko di, zü ki ba. Nu kepele süsü se di, vor kecü la no thie vor di, dia ba kele süwe. Süla ki thie kepele nu ko, uko thie, u vor kele hanu, uko la, uko thie uko ki la, vor le mo, süsü, Niepuu uko se vor di, puotei hanu süsü. Nu kepele me, uko kecü tha nu, a rei mu no rei, thie uko kela zü thie di, vor kele hanu. Uko thie, uko sa sü mo kesuo. Tsiu, uko keba kemhie di, mha kekra nu, uko di sa sü mo kesuo. Tsiu, kijü hanu kelhou ki, do ki kelhou zo. Süla vor di, mha kekra, mha kekra le baya, mhasi mo, süsü rei, mhale iketa se, a mhale sikecü teiko rei ze keshüya. Tiro vor di, mhale kecü za kecü di ze mo. A thuo le metsü di, kecü mo chüya. Thie zü vo keta teiko nu ro a ze mo di, kizi zo, derei ze mo di, a le zü di teisozü la kecü, a nu kecü rei le. Sidi, va bu mhachü kele ki, mhachü keta, mhachü kele ki, a le ba di, e mo. Themia sü kho mha le, themia kho di kho mhayo, tak süsü mu nya ro, ikecü le vo. Sidi kho mha le, themia kho di kho chü mhayo, tak süsü mu nya ro di, le di mhachü teiki sidi le keba ki, a neu a pfhü vo, sidi a neu ro tsie Baptist ko, u ra Baptist ko pastor chü baya mo, ko a pfhü vo di vo, mhachü süsü, keshü rei chü balaya, u melou chü balaya, sidi vo, nie keze kra chü la. A nu kebako ki pushü. Shi, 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 a ne, shi, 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 vo di keshü sü tiete a, derei shi, shi, vo di themia sü, shi, vo di kho mhayo, tak süsü nya ro. Sidi, nie kra chüshü di, sidi, a mha bu le mo, sidi, a nu keleu se puo cha di, a tuo ne, sidi, a kihia la vota. Sü kise na puo, ta ki mo pfhü puo, sidi, nie kese le mo la. Nie kese le mo la, ki pu di, jo. Puo bu mha le thuo hie ze. Puo bu mha le thuo ze puo nya lo ho sü bu. A tini mhie pu sü di thuo na se la. A chü sü lo a tie le. Tie ta zo la a pu a zo sü tie pa le zo la a pu a zo sü di. Sü shi kecü bu. Sü le tie bu. Mha le metsü mi di. Mha le metsü le de kecü. Puo ta teiko lo. A mo le puo ta se le. Le puo. Puo ta la za mo che. Sü bu sü di. Puo sü se. Puo yo a sü teiki. Reverend Khriezetuo shie le tiro derei, Khriezetuo puo keba teiki, voya puo ki vo di vo a nunyü, pastor ba, deacon ba, a rüna nu derei, a vo kehie a ba zü sü pfhülie mo kecü la, puotei, a nunyü kecü, vo keta se Reverend Khriezetuo pfhü voya. Sidi vo a nunyü puo puotei pushü, a nunyü puo puotei pushü, a mho kesi puo rei se vo puotei pushü di, a vo di sidi hienie keze kechü ba teiki, sü rei, khudu puo ta pfhücü shi. A pfhücü rei cü, hienie kese le la. Cü a kinu, cü, puo mu kecha chü ro chü se mecie. Mo si puo themvü lo, u sidi tuo na sia la, sü pu le nzü le, sü kecha chü lo le, sidi sü la, ba le. U kele keba sü pu kesi ki ni, u mu ta ya. Uko ce ba, tsali kekra nunu, ha kekra si ba. U kelhou leshüda puo kecü, süsü ngu, süla a pu ba kecü süsü, a kelhou leshüda puo mhie di, a nu keba, a se pa pu kesi ki, themia ze kerüchü kesi ki, a nu keta, a kelhou nu ba keta la, puo shia lo di, süsü ngu di, se la vo ki pu keshü süsü, süwe süla, kekhrie kepelemoko, u kelhou ha leshüda puo zo kecü, sürei le peza di, süsü le baya süla, uko thie, süko sü, süyo sü pu keba zo, mhale kecü süsü tsa le derei. Mia u le kecü, u gei mha puorei tuo morei, mia u ngu kecü, u le kesi ki, sidi u silieyakezha, u ze ngu kesi ki, u ngutayakezha, u zhorüli kekra ngutayakezha, hami kecü ba we. Süla kekhrie kepelemoko, kepele chü di uko kijü hanu keba teiki, keze suo ta suo kecü. A nu kele ro a süsü puya. Mu a se cü, a di hau a khrieya mo. Kimhie kecü ba a nu ba si süsü ta baya süla, a di khrieya mo süla, a cü council nu shierei, uko rei, la kezo ki nu, tsiedo sa cü ba mo le, derei a kecü cü sü teiki zo a mo ki siya. Nieko council nu ba di keze suo suo le. Nieko keze suo shie süko, puo cha ba mo le. Nieko puo bu nu ba le. Süla nieko keze ki seri keze a nu le se le di. A cü, uko keso dzeko silie ra sidi, puo ya pie kecü mo di sidi a pu süsü ya süla, sü si zo si zo la ya süla. Uko kijü hanu kelhou ki, themia kropuo u ya rei vilie nyü baya. Themia kropuo u du rei silie nyü baya. Themia kropuo ni rei, keneiu sü u pete neilie nyü ba. Süsü mha kekrei kecü nu, si u ya vilie nyü baya, sidi keze sü kecü, u gei vo laya, u gei vo laya. Derei a le keshü, uko cha puo nu tuo kecü rübei zo. Tsie kijü hanu keba ki zo kecü we, u kikru, u thuo u kikru, u thuo u kinyi phre di, kikru phre di, u ba. Süsürei, uko cha puo nu tuo vo zhü zo, cha puo nu tuo vo zhü zo mu, u nu u tuo mo liro, u kepele u tuo mo liro, cha süsü ba jua le kevi rüna tuo kecü, u nu tuo tsü ki ba we. Süla kekhrie kepelemoko, uko thie hanu ha keba teiki, keze vilie morosuo, keze vi di, keze Niepuu le chü morosuo kecü, u kemerü süsü u di ba we. Süla kecü kehou la puo vorei süsü puya, keze vi morosuo, keze vi moro kimhie di revival mi u pekilieta. Keze vi moro kimhie di revival mi u sielieta. Süsü puya we süla thie, kekhrie kepelemoko. Thie keze suo, i ba rei, kijü hanu keba ki, süsü chü kemesalie mo liro, süyo süla rei, tei kedi nu lelie mo ba le vi. Kekreilamonyü Ketholeshü puo nu pukecü, mha pete, mha kekra chü volie shierei, mhayo puo chü mo keta geinu rei, tei kedi nu lelie mo idi pushü. Süla tei kedi nu lelieketuoyako, Mathi nu ngukeliemia di, u nou kemesamia puo, tei kedi nu letuo idi pushü. U nou kemesamiako Jihova ngutuo idi pushü. Süla sükhieko sü, si mo derei, u nou mesa mo di, kepele chü di, u nou mesa mo di, tei kedi nu vo letuo kecü le bakecü zo kecü le uko, thedo chüta le vi, cha va jowa le vi, süla thie, kekhrie kepelemoko uko, tei kedi nu voketuo la, uko mha kehoupuorei chüketuo zo we, mu kepeleu geinu mo liro, süsü chülie kenjü, mu kechau geinu mo liro, süsü chülie kenjü. Süla uko kijü hanu kelhou ki, rünyü kho di, mia kejo va le sekecü, voya, süsürei, va le kevi, mha kepu keba kevi, cabiu di nu ba, cabiu ra di nu ba, va le la, ikecü sürei, u thuo dze nu ba, themia kekra mia kejo va le idi, isü di, puotei kediu sie süsü pu la la, süla a kikru ze di, nu vo kecü a themia pha sezhü, a neiya mo, mu a kinumiako pha bakecü sürei a neiya mo, mu pu si bakecü rei a neiya mo. Pu morosuo ba ro, le ba di puotei puo nu pu sü di, puo thuo ze mhatho chü sü di zi ba la kecü, sizhü chüya zhü la. A zho mhie di kenie lhoutuo mo, ikecü rei pulie kenjü, sikecü puo ba mecie zo. Derei uko thie, hakecü ha rei vi mo mu, kejo va kele, süsü kezhatho ze nu pu, teigei kedi nu voketuo zo la we, voketuo la we uko, mesa mo liro, u nou mesa mo liro, u mhatho chü se ba le di, u kelhou se di, u khapie Niepuu tsü di, u kevitho se di, Niepuu le chü ba le di shierei, u nou mesa mo liro, uko teigei kedi nu le mo. Süla u nou kemesamiako teigei kedi nu leketuo rei bizü süla uko, kijü hanu keba ki zo we, huomia nei le vi, huomia dzü le vi, huomia si le vi, huomia si mo le vi, huomia tsü le vi, huomia zha le vi, huomia zivi le vi, huomia zisuo le vi, Jihova mhodzü nu we süko sü. Mha puorei ba mo, vo puo rübei zo, puoe uko lekecü, kerhei rübei, süsü lekeba zo mu. Süsü bu kelakelie ngulieketuo la, uko bu chü mu ze di, kelakelie ngulieketuo la, puo vo di, kemezhie di, uko puo sü chü di sishü. Süla kekre kepelemiako, uko thie kijü hanu keba ki, kezivi di, keze lhou le mo liro, khudibo, Jihova mhodzü nu vokecü nu, a mu, ketsokecü süla, u zho kimhie di hako chüshü si süsü. Süsü geinu uko ketsoketuo süsü. Ba phre kecü ro ketholeshü nu mo le. Süla uko thie kezivi di, Niepuu le chükhe, mu mha hora, puotou mhodzü shierei kejo bakecü di, u nei di, Niepuu chükhe kecü se di, nieko rei cheshücie. Nieko kemezhie mu nie kemesi kezha keko, a ki vorliecie, siro a kerüli khapie nieko tsütuo, idi pushü. Kijü nu kelhou ki, u mhatho puorei chüwa di, morei tuo ba do bu nu, u mhatho puo chüwa di, rüli tatuo le. Za se puo, morei za die puo, u mhatho chüwa di, rüli tatuo le. Morei a mhathoko chü keba tuo chütse di, a rüli tatuo le, idi u nou süsü hozüya. U ki li nu cü shierei, puotei tsü nu cü a ha puo cü cha le. Puotei tsü nu cü a cü cha bi le sidi, cha de rüli la de le di, ikele süsü se di u mhatho hozüya. Sidi u mhatho chütseya ro u nu rüte, kehoupuorei. U mhatho chülieta ro u nu rüte, tsüseshü. A le kebau a mhatho chüte, u nu rüte, a ca puo rüte, idi le baya. Derei kijü nu zo kecü we, puo chü rei süsie puo, puo chü rei süsie puo di, kerüli ketho süsü ngulieya mo. Kijü nu mezhie ta mo liro, mezhie ta mo liro, kijü nu lhou kezhü ki, kehoupuorei sidi ta vo zhü do mo. Uko bu u chü kemezhie di, u va pfü tsütuo di, vorketa la. Kehoupuorei kenyiu shierei, kejü shierei, sidi lhou vo zhü zo. Süla kijü nu kelhou we, kerüli ketho süsü ngulie mo, mezhie ba rei. U nhie, khuzhü puo, khudu puo, khunhie puo, u neilieya nhie, derei süsie nhie, kemezhie la taya keza süsü. Ngulie thedi tha mo. Derei Niepuu we, Jisue pukecü, nieko kemezhie mu, nieko kemezhieko a ki vorliecie, a kerüli khapie tsütuo ikecü hanu ha zo kecü. Kechachie mu kechachie, uko bu rüli bataketuo, thechü keba kecü uko süsü pele. Mu uko u mhi pie ngu mo, süsü siro uko, u nou nu ngu baya kepelemiako. U nou nu teigei kedi sü si di, ketholeshü nu thupie keba süsü, uko u nou nu teigei kedi süsü ngu baya. Mu uko rei khunhie puo vo di sünu lhouketuo la, vo sünunu Niepuu ze di rüli bataketuo la, uko rei tuo vo zhü zo. Ketholeshü hanu ha, u sashükecü, kijü nu kelhou ki, Jisue pukecü hanu ha themia kiekecü. Nieko kemezhie mu, nie kemezhie kezha keko a ki vorliecie, ikeshü hanu. Mha, u nu kerütho puo kecü uko de sü. Kekreilamonyü hanu ha mu sakele, puoe themia kiekecü, kemezhieketuoko, kituo ba zo. Kemezhieketuoko, u pie mezhieketuoko, nieko a kinu a ki vorliecie, vo a kinu kerüli nguliecie, a kinu kerüli ba le, idi uko kieba. Jisue, uko themia mhie di, mha meho zhütuo liro. Uko themia kengu zhükecü we, themia kevimia, themia kedatuo hau, mhachüketuo la themia kedatuo morei, letho puo chüketuo la themia kedatuo ikesü sie, vo la di kedatuo mecie. Kemezhieketuomia, u pie mezhie seketuomia, kechü kenyü puo di tuoketuoko, süko sü kedatuo mecie, a keleko mese. Sidi uko themia kedatuo ita sie süko, puo le puo tuo kevimiako. Mhachümia kevi, puo phou kemezhiko, hako hanu sidi kedatuo. Süla nieko a mhie di sidi kedatuo mecie. Derei Niepuu Jisue puo nu kephi di kecü la, puoe pukecü, hako ha kedatuo di, themia ketso pfüko, kemenga ketuoko, mia u rüse kewako, kechü kenyüko, kijü nu lhou di, siele rhoketamiako, kijü nu lhou di, mia mhie rei nu ketamiako, kephouma nu tuoketamiako, nieko a ki vorliecie. A kerüli khapie nieko tsütuo le di, Jisue puwe süla. Uko thie, Jisue hanie nieko khedi uko nu mezhie di, uko kekevor di, uko sünunu, uko kikele zo, uko rei thie sünunu vor la na ba zo. Puo sünunu uko kedale di, u zo, themia kekra, u kevitho se di u nhicumia nu Niepuu le, sü vorta le di uko nu kepukeshü di le di. U nhicumia nu khriesa nunu, vocie süsü pfükele süsü di ko idi pushü. Süla huomia sidi pulie vi, derei themia mia kra tsawe, mia kra tsawe, a mhie di, kijü ki lhou, ni medo chü di, lhou vor kecü themia, tuo sekecü, themia kepeleko nu sü mhie kecü ngulie we. Süla, uko kikele zo, uko rei hanu hamia puo, no tuo mhie di lhou vor shi, no tuo mhie di tsie vor di Niepuu le chü ba shi, morei no tuo mhie di tsie vor di Niepuu rüsuo ba shi, puo hako hanu Niepuu nu, n kile mu a kile di vor bakecü a sikecü merü we, mu pele we. Süla thie kekrie kepelemiako, uko rei hako ha nu mezhie le mo liro, hako ha khrie se le mo liro, Ketholeshü nu pukeshü mhie di, puo hako ha gei mha kevi chükeshü, kejümia gei mha kevi chükeshü, kechümia gei mha kevi chükeshü, hako ha a gei chü ba zo kecü, Ketholeshü sidi thu, Jisue di thu süla, uko hako ha khrie le mo liro, Ketholeshü nu sidi thushü, derei, ikecü puo se le di, sü chaketsa liro, uko teigei voketa ze nu, süsü mhapuorei chü la liro. Uko hanu ha keba ki chükeshü süsü, za khrüu ngulieketuo uko gei ba we. Süla puo pukecü, u pie kemezhie di puo ki ba we. Thie nu, pie mezhie di vor ba me? Tsiu puoe, kerüli ki puo chü keba, idi nu. Sünu sü, kechachie mu kechachie, uko bu baketuo kecü süsü la. Uko mia puo cü la kese ki ba we. Mu lhü kepu keba kemhie di. Sünu sü volieketuo la. Kimhie ro vi la. Morei sünu sü balieketuo ki, kikecüko chüta, kese. Rese mu rüketuo di, vota le kevi, kikecüko nu rese la. U nou mesa mezhü tuo liro, mi thuo kehouko chütuo rei, u nou mesa mezhü tuo liro. Kemesa süsü se di, Niepuu kinu votuo. Uko kicha mha lhou vokecü, u kinyi puo pfü di, morei u kelhou nu u pfhe di, kese hauha, uko dzü kezivi le di, Niepuu kinu vo lho. Kimhie di methuo di vor shi, sümhie di methuo di, Niepuu kinu la vota kepekele sü di vo di, uko ki pu. Derei, kekrie kepelemiako, uko pu süsü, pfütuo le kemo la, uko kijü mengu, kijü meriko bu, uko pha se di, uko teigei voketuo, kerüchü süsü, uko kra, pezha rünyü kezha, uko mia puo tsü di zhüwe. Süla thie, uko chü kevor hauha, u thedo cha mo le ketuo la, uko chü kevor hauha, vo di Jisu ze di, u vocie kerhekele. Jisu ze di, u vocie kerhekele. Puoe vocie khapie uko tsükeshü, süsü u bu u rübei pfü la mo. U pie chükeshü, u pie chü kemejakeshü, süsü u rübei pfü la mo. Puo uko ze di vocie kerhei di. A vocie pfüle, a pie meja kecü hanu ha. Puo uko ze di vocie kerhei di. Puo vo, uko vo keze di vocie kerhei di pfüshüketuo. Süsü kepele sü di nu le. Süla, puo vocie pfü kele mi, kemeja süsü nu le. Derei süsü kerhei keta mi, süsü meja kecü süsü mo di, kemesi süsü pfü di, vo kekau ze kese ta le di. Derei thie kekrie kepelemiako puotei ba lo kecü la, uko vocie süsü, Jisu ze di, u vocie kerhei di, uko kijü haka kehou di zo shierei, uko hatei zo kecü we ngu baya mo derei, cü di pie mo pu zote kecü kemo zütsa voro, vocie kesa süsü, mia puorei pfütuoya mo, ba u zo shierei mithu kenie, khe kesa se di, se le mia mo tsüya kesa tuo di, sümhie, thakebo zo sümhie di, Jisue uko ze di, vocie kerhei di pfütuo kecü la puo uko ki ba we. Süla thie, u kemesi kezha keko, u zoe, kijü hanu themia rei, u khruohi le kevi themiako ba. Sirei, vocie pfüle kerü sü, tsiu u pie kemesi süsü lhouwa ketuo sü, kijü nu themia süsü, chü kemesa sü le lho. Derei Niepuu thako kele ki, puo süsü chü kemesa sü le. Mu vocie süsü, uko mia puo kecü, vo gei ba kecü, a vocie, a vo gei keba süsü, vocie kimhie kecü puo ba shi, a thuo a si ba. Mu nie morei, vocie kimhie kecü puo nie puo gei ba shi süsü si ba. Süla uko vocie süsü, vocie kemesi puo pfü bata ro, tsiezhü Niepuu, puo die nunu puo rüchüyakezha kemhie di, uko keba, nieko si mi kezha keba ki vorliecie, a kerü keba chülie di puo. Uko keba we süla, uko tsiezhü, u pie kemesi hau pfü di vor ba liro. Tsiu, u nou kesuo ho, u kechü kenyü hau pfü di vor ba liro. Uko tsiezhü, die hau ha geinu, Jisu die hau ha geinu, u pie kemesiko lhoupie, thechü hanu süsü, u pie kemesiko lhoupie, Niepuu tsüshü, Niepuu, a themia pfhü ru, a kechüko vilie mote le, a themia bu a khruohi shüta di, themia pfhü ru, a kekhruohi themia jüte le, derei Niepuu, a khruohi shüte di, süla n pfhü vor le, kecü, kepele se di, Niepuu pfhü le liro, mha kipuo nu rei, thedo chüta le lho, Ketholeshü pukeshü kemhie di, puo pfhüyakezhamiako bu, puo ngulie puo di pushü. A rei kecü, kechü kenyü pfü di, hamhie di a kemesi se di a vor. Sidi kijü nu mha kesimiako, kijü nu darumiako, themia vi shie ikecü, u kepenuo ki, themia kekrapfü, daru kekrapfü, sirei vilie mo, a kinyi kekra kekawa, sirei vilie mo, daru kekra chü, sirei vilie mo, situo di, thela nu vo di, Niepuu, no mo sie chüle suote le, Niepuu, a n pfhü la tuo le, a n le chü la tuo le, no a chükeshü ro shücie di, Niepuu ki chakeshü ki, Niepuu, puo le chüyakezha, a khruohi shü, a khruohi tuo shülie kevi, themia hau kecü se di kecha nunu, a kechü süko sü, chü kemene se süla, tsiezhü vo nieko mhodzü nu tha kele zo. Süla, uko pfhüketuo süsü, thedo chüta mo, a thuo a mhi puo nunu, mu a kehou nunu. Süla uko chakeshü süsü, cha tuo vo liro, no khashü kemo chie, a n pfhe ba zotuo le iketa shie, kimhie di, uko bu prophecy ba tuo. Kimhie di, Niepuu a pie mesi tuote le, süla no a pie lhou kemo chie, a haki hanu n pfhe ba zotuo iketa shie, kimhie di puo, uko bu uko pie pfü di prophecy ba tuo. Uko themia zo shierei, a themia tsü kemesi tuo di uko pie lhou kemo chie zo tuo. Süla thie Niepuu we süsü ki di, uko ngu tuo di uko ba. Süla thie, tsiezedipfü nuoko, vorkebamiako uko keze di, u nou nyü, u tsopfü kijü puo se di, Niepuu geinu di vor shi. N kelhou nu, chülie mo, chükhelie mo tuoketa, n kelhou nu, ngulie mo tuoketa, n kelhou nu, kemezhie tuoketa, ha kemhie kecü puo vor rei, uko tsiezedipfü khapie, Niepuu tsüshü. Kecha nu le di, kecha nunu chükelie zo, a rei a kelhou nu süsü ngu we. Kecha nunu chükelie zo, kecha nunu süsü a kelhou le, a kinyi kekra pepawa süko sü a kelhou le mo. Vor di, kinyi pepa mo di, kecha chükeshü puo nunu, Niepuue uko mhatho chükeshü. Kerheiro ha, mha kesimia dzie nu ba mo le kecü a süsü, le kezha le süla. Kerheiro ha, u mia puo tsü kerheiro ha, Jihova bi nu ba. Uko bu mha chüta di, puo mha kenyi puo chü di, uko ketseshü kecü. Uko bu, hanu hanu, lhou pevi shü di, thera nhie pu di, puo ze keshü le ketuo la, a kesuo pfü haya zo sirei, ngumezhie di, puo a kelashü süla, nieko a ki viko kecü themia phre. Nieko, Niepuu pfü liro, kimhie di, Niepuu, nieko mezhie, nieko tsopfü puo chüshü motatuo mo. Süla tsiezedipfü uko Niepuu pfü vo kecü, puo uko ke keba kemhie di, nie pie kemesiko, nie nu kesuoko, mha kere puo tuota shierei, uko tsiezedipfü kecha nunu Niepuu pfü vo tuo phi. Sidi, puotei hanu ha, mhapuo ngulieta kecü, mu tsieva tei hanu ha, nu kepu keba kemhie di, tsieva tei hanu ha, theja kri vo, uko donu ba kecü süsü le pezha shü phi. Sidi, Niepuu bu, n tsopfü chüshü, a tsopfü chüshü, sidi, uko Niepuu gei u kemerü, nei di, hanu ha rei, u nei di lhou mu, kenuo kelhou nu rei, u ya keneimia chü pele themia, Niepuu bu cha di pete chüshü pele chü le themia tuo vo chü.